Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini March ni 4, 2025, tlawngkan ni hi zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu Mindat khuapi an kaihmi ralhrang sungin pariat tlansuak. Tidim i ralhrang pakhat ralthuam thawn pe aw. Kalay-Khampat lamzin an ong. KIA le TNLA thu reltlang tum. Hamas in kah colhnak tuah bet lungkim lo ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Mindat khuapi an kaihmi ralhrang sungin pariat tlansuak. Chin ramkulh Mindat khuapi lak do awknak sung i an rak kaih ngahmi ralhrang kawngsil sungin ralhrang minung pariat pawl cu ralthuam thawn an tlansuak ngah, tiah hmunram um thuthang cun March ni 3 sun ah an tarlang. March ni 3, zinglam nai 3 tluk ah ralhrang an kaih ngahmi sungin minung pariat pawl cu anmah a kiltu pawl i ralthuam an laksak hnu ah Mindat thawn ramri a dai awmi Yaw hmunram sungah an tlan. Ralhrang tlansuaktu pawl cun lamzin in an hmuhmi tualsung mipi minung pahnih khal ralphaw an kai, tiah Yaw hmunram i thuthang hrampi pakhat a simi Kumin Data cun a sim. Ralhrang minung pariat an tlansuak ngah timi cu a cang theimi khal a si ko. Asinain tu tiangah thuthang zianghman kan ngah hrih lo. Khuapi sung i umtu pawl cu an si lo ding. Kuitawk battalion ihsin an tlansuak timi khal felfai tein kan nemnget thei hrih lo, tiah CDF i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Thil thlen dan theifiang dingah Mindat peng senpi uk hruaitu pawl kom le CDF Mindat hnenah March ni 3 zanlam tiang pehtlaihnak kan tuah nain sanlennak zianghman kan ngah hrih lo, tiah People Spring cun an phuang. Hmunram sungah mai theih thiam lomi le mikhual deuh, kan hmunram mi a si lo tiin an zumhlelhmi a um pangah cun a naivai bik a um dothlennak sualtu pawl hnenah a ranglam i thuhla sim thei dingah Kumin Data cun forhfialnak a nei. Cuih tlunah Kankaw peng thlanglam hmunram sung i um Mitta Sika King Kem ihsin a tlansuaktu ralhrang thazaang mipum 100 tluk pawl khal ṭhek darh aw in Mindat khuapi lam ihsin a tlansuaktu ralhrang pawl an hawl rero, tiah Yaw hmunram sung i operation tualsung mipi hnen i thuhla simtu Yaw Alindan i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Chin ramkulh Mindat khuapi tla cu a liamcia ni 21 December, 2024 kum ah Chin Brotherhood pawl thawn YDF, Yaw ralkap, PDF Monywa District, Battalion 3 pawl ṭangtlang in ralhrang kawngsil kut sung i an rak laksak theimi khuapi a si i khuapi lak do awknak sungah ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak thei vekin ralhrang minung 100 hnakin mal lo a rak kaih ngah thu Chin Brotherhood lam cun an phuang. Tidim i ralhrang pakhat ralthuam thawn pe aw. Chin ramkulh Tidim khuapi sungah ngetkho zet i umhmun khuartu ralhrang kawngsil pawl i Khalaya 269 battalion ihsin ralhrang minung pakhat cun ralthuam cerek le bom thawn dothlennak sual rerotu Chin ramkulh sung i cangvainak tuahtu PDF Zoland hnenah an pe aw, tiah PDF Zoland cun March ni 3 sun ah thusuahnak an tuah. Chin ramkulh sung i cangvainak tuahtu PDF Zoland cun Chin ramkulh Tidim khuapi sung i umhmun khuartu ralhrang kawngsil pawl i Khalaya 269 battalion ihsin ralhrang Min Min cu a liamcia ni 25 February, 2025 sun ah ralthuam cerek thawn mipi kut ah a rak pe aw, tiah PDF lam cun an sim. Mipi ralkap kut i pe awtu ralhrang Min Min i thuhla cu fumfe zet i phuansuahnak tuahmi a um lo nain a kentelmi cerek, bom le ralhrang pe awtu hnen i tangka an pekmi pawl cu zuk thawn hmuh theih dingin a um. Zuk sung i kan hmuh dan vek a si len hi ralhrang pe awtu cun kutvor bom, cerek bom, cerek le 40 mm bom 40 kiangkap a kentelmi cu zuk sungah hmuh thei dingin a um. A tlun i ralhrang pe awtu Min Min i thuhla telin tui dinhmun i operation dinhmun theifiang dingah PDF Zoland i ṭuanvo neitu pakhat hnenah phone thawn pehtlaihnak kan tuah nain tuihsun i tiang sanlennak kan ngah hrih lo. PDF Zoland tla cu Chin Brotherhood sungtel ralthuam kai pawl kom pakhat an si i Chin ramkulh Tidim khuapi lak do awknak hrang i timtuahnak an neih thu khal kan dung naite ah phuansuahnak a rak tuah zo, tiah zinzoinak tuahtu pakhat cun People Spring ah a sim. Chin ramkulh sungih cangvainak tuahtu PDF Zolen cun ralhrang siseh, ralhrang kuthnuai ralthuam kai, palik pawl dinhmun in mipi ralkap kut ah pe aw thluh uh. Ralhrang kawngsil dinhmun in mipi ralkap kut sungih nan pek awk duh a si ahcun, ziangtik lai caan khalah pehtlaihnak in tuah thei ringring ih, khuapi sungah siseh, khuapi lenglam khalah kan lo hmuak thei ringring ih, hmun himnak nan thlen tiang khal kanmah in ziangkim ṭuanvo kan lo laksak thluh ding a si, tiah PDF Zolen sungih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Kalay-Khampat lamzin an ong. Sakai ramṭhen Kalay khuapi le Tamu District sungih um Khampat khuapi pehtlaih awknak lamzinpi cu khualtlawng mawṭaw le bike pawl an tlan thei rero zo nain, ralhrang kawngsil pawl cun hramthawk ei in telin tualsung mipi pawl ih ṭulmi pakhat hman phurh luh an siang lo, tiah tualsungmi pakhat ih a simmi cu March ni 3 zan lamah Khonumthung Media in an tarlang. Hmunram um mawṭaw mawngtu pakhat cun Sakai ramṭhen Kalay-Khampat lamzinpi pehtlaih awknak cu a liamcia ni 24 February 2025 sun ihsin thawk khualtlawng mawṭaw pawl an feh thei zo nain, Kalay khuapi suahnak Sici khua ih ralhrang kawngsil pawl ih hliakthlainak check gate ihsin ziangvek thilri khal phurh luh an siang lo. A liamcia kan dung zarh ihsin pehtlaih awknak lamzin a ong zo. Tui dinhmun ahcun khualtlawngtu mipi le an thilri fanglawng an kengtel thei. Sici hliakthlainak check gate ah nasa tukin mi an cek. Khampat khuapi ihsin Kalay khuapi lam ih feh tikah ziangvek thilri khal phurh luh a theih lo, tiah an sim. Kalay khuapi ihsin Khampat khuapi lam ih kir sal tik khalah nasa tukin mi an cek. Cet thilri le hramthawk ei in zianghman phurh luh an siang lo. A thupthli kan phurh hmanah an hmuh ahcun in kai thotho, tiah hmunram um mawṭaw mawngtu pakhat cun a sim. Kalay-Khampat pehtlaih awknak lamzinpi tla cu operation thu ruangah ralhrang kawngsil le hmunram um dothlengnak sual rerotu mipi ralkap pawl in a liamcia ni 29 January 2025 sun ih an rak phihmi a si. Tui dinhmun ah lamzin ong in khualtlawng mawṭaw pawl an feh thei rero zo nain, hramthawk ei in ihsin thawk thil zianghman phurh luh an sian lo ruangah hmunram um tualsung mipi pawl in harsatnak an tong a si, tiah Khonumthung Media cun an tarlang. KIA le TNLA thu reltlang tum. Kachin Independent Army, KIA le Ta'ang National Liberation Army, TNLA karlak Shan ramkulh saklam hmunram sungih a suakmi buainak le sualawknak pawl cinfelnak tuah thei dingin kap hnih karlak ih hruaitu pawl dinhmun in timtuahnak kan nei zo a si, tiah March ni 3 zan lamah thusuahnak an tuah. Mandung le Kuatkhai peng sungah hmunram cuh awknak thu ruangah TNLA le KIA kuthnuai ralthuam kai karlak ah tu le tu ti ding rori in buainak nasa tukin a suak. Kap hnih karlak ih buainak, ṭongkam el awknak le sual awknak ihsin ralvek ih a cansuah lonak dingah le thisen luannak suak tiang ih do awknak a um lonak dingah TNLA ih Commander in Chief amah rori khal in tawlrelnak a nei ih hmunkhat te ah tong aw in thuruahrelnak a um theinak dingah KIA Central pawl hnenah official zetin ca thawn kan kuat a si, tiah TNLA sungih thusimnak nei theitu Lui Yi U cun a sim. Anih cun a hleice in tuih thla sung rori ah KIA le TNLA ralthuam kai karlak sungih buainak le ṭongkam el awknak tu le tu rori a suakmi thu cu mithmuh thei rori dingin a um ih online social media cahmai par khalah a khat thluh. Hi buainak le ṭongkam el awknak ihsin ralpi vek ih kan can lonak dingah nasa zetin hmalaknak kan neih a ṭul rorimi a si. KIA hnen khalah theihternak kan tuah zo, tiah TNLA sungih thusimnak nei theitu Lui Yi U cun a sim. Cuvekin KIA thuthang le information ṭuanvo neitu ralbawi Naw Bu khal in TNLA lam ih theihternak in neih zo vekin Central dinhmun thleng tiang thuruahrelnak kan fehpi tum a si. TNLA pawl ih an sim vekin kannih lam khal kap hnih karlak ih lungrualnak a um theinak dingah thuruahrelnak tuah dingin lungkim tlaknak kan nei zo. Asinain ziang tikah cuih lungkim tlaknak thuruahrelnak kan tuah ding timi cu kan thei fiang hrih lo a si, tiah KIA thuthang le information ṭuanvo neitu ralbawi Naw Bu cun a sim. Kilhimnak ruah ruangih hmin langter duh lo tlangpar thu thawn pehpar aw ih zinzoinak tuahtu pakhat cun kap hnih karlak ih ralthuam kai dinhmun in an kuthnuai ralthuam kai pawl buainak cu rapthlak zet ih a sosan hlanah le caan reipi a daih lonak dingah cinfelnak an tuah zang a ṭul a si, tiah a sim. Anih cun dothlengnak kan sual reromi kan ṭheh hrih lo ruangah tuvekin ṭongkam el awknak le sualawknak tiangtiang tuah ding an si lo. Ṭongkam el awknak le ṭhenṭhek awknak an tuahmi hi pakhat le pakhat karlak ih lungrualnak timi maitha zangmalnak khatlam ralthuam kai pawl an theihter duh ruangah a si. Curuangah kap hnih karlak i hruaitu pawl dinhmun in caan a liam hlanah a rangmi thu rorelnak tuah tengteng a ṭul, tiah ka sim duh. Cuvekin tlangpar tualsung mipi laksung khalah online social ihsin hi vek thuhla thehdarh tuk lo dingah ka sawm aw duh ngaingai a si, tiah kilhimnak ruah ruangih hmin langter duh lo tlangpar thu thawn pehpar aw i zinzoinak tuahtu pakhat cun a sim. 1027 operation sungah TNLA pawl in ralhrang kawngsil kut sung i an lak theimi Mantung, Kuatkhai peng le Kukan ralkap, MNDAA pawl in ralhrang kawngsil kut sung i an lak theimi Mungku peng sungah KIA, TNLA le MNDAA ralthuam kai karlak sungah tu le tu ti ding tluk rori in ṭongkam elawknak a suak i hmunram cuh awknak ruang khalah kutthlak awknak tiang a suak. Hmunram um tualsung mipi pawl dinhmun in tlangpar ralthuam kai mah le mah karlak sungah a sosang zetmi buainak a suak ding phangin nitin rori in khua an sa. An umtlan dan kha a remthiam lo, tiah ramsung zinzoinak tuahtu pakhat cun RFA media ah a sim. Right, right, yes, right, yes. Okay, Ollie. Hey. Hamas in kahcolhnak tuah bet lungkim lo. Gaza hmunram sung i umhmun khuartu Hamas ralthuam kai le Israel karlak i kahcolhnak thu ah a ni bikhiahnak tuah i ṭhan sal dingah America rampi pawl i hmalaknak an tuahmi dokal in Hamas ralthuam kai pawl i an hnon hnu ah Israel pawl cun Gaza hmunram sungah minung nunnak ruat i bomsannak an pekmi an kham thluh i bomsannak petu pawl i hnaṭuan khal an colhter thluh. Hi thu ah Arab ram hrekkhat le United Nation pawl cun Israel pawl i cangvainak an tuahmi an dokal i kahcolhnak hrang lungkimnak tuah bet ding i dawnkhamtu a si, tiah an sim. Egypt, America le Qatar ram pawl in karlak ah rualremnak um ding i hmalaknak an tuahmi le a hmaisabik kahcolhnak an tuahmi cu March ni 1 sun ah an bikhiahmi ni a cem. America President Donald Trump i special palai pakhat a simi Steve Witt cun kahcolhnak lungkimnak tuah dingin Hamas ralthuam kai lam in an dokal a si, tiah Israel Prime Minister zungah a sim. Hi thu ah Hamas ralthuam kai pawl cun Gaza hmunram sung i um harsatnak tongtu pawl hrangah minung nunnak ruat i bomsannak lut thei lo dingin Israel pawl i lamzin an phihsakmi zoh tikah puitling hnaṭuan dan a si lo i kahcolhnak um thei dingmi, kahcolhnak um thei lo ding i an tuah ruangah nasa zet i daan buartertu an si. Hi buainak pawl hi leitlun ram pawl dinhmun in cinfelnak in tuahsak hram uh. Israel pawl hi misantlai lo taktak an si. Cuvekin karlak ah rualremnak tuah ding i cangvainak tuahtu ram pawl in amah khan um lo i kahcolhnak hrang a ṭum hnihnak tiang hmalaknak an tuahmi cu kannih lam cun kan cohlang lo lawlaw a si, tiah Hamas lam cun an sim. America President hlun Joe Biden i thusuahnak a rak tuah vekin kahcolhnak cu ṭum thum tiang tuah ding a si i tui dinhmun ah a ṭum khatnak cu a hmaisabik dinhmun in January ni 19 ihsin an rak thawk i March ni 1 sun ah an bikhiahmi caan a cem. Kahcolhnak hrang lungkim tlangnak a rak neihmi sungah Israel pawl in Palestine thawngtla minung 1,900 an rak thlah i Hamas ralthuam kai pawl khal in ralphawi an kaihmi Israel milesa minung 33 pawl cu an rak thlah fel a si, tiah BBC thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.